Экии, «Тыва 24» телеканалда медээлерниң үндүрүлгезин көрүп тур силер. Студияда Алена Лагбы. Кысказы-биле бо хүнгү үндүрүлгеде. Мөңгүн-Тайга кожуунда республикага база бир чугула болуушкун: Тываның Чазааның деткимчези-биле мал согар цехтиң баазазынга малдың кежин болбаазырадыр цехтиң байырлыг ажыдыышкыны болган. Тываның экономиказынга чугула ужур-дузалыг ук болуушкунга тус черниң чурттакчылары болгаш бистиң тырттырар бөлүүвүс киришкен. Кызылдың хамааты байдалдар актызын бүрүткээр черинге Кызылдың билдингир чурттакчылары Волошиннерниң өг-бүле тутканының алдын юбилейинге тураскааткан чараш ёзулал болуп эрткен. Тываның күрүне университединиң күш-культура болгаш спорт факультеди 25 чылдаан оюн демдеглеп эрттирген. Мөңгүн-Тайга кожуунда республикага база бир чугула болуушкун: Тываның Чазааның деткимчези-биле мал согар цехтиң баазазынга малдың кежин болбаазырадыр цехтиң байырлыг ажыдыышкыны болган. Тываның экономиказынга чугула ужур-дузалыг ук болуушкунга тус черниң чурттакчылары болгаш бистиң тырттырар бөлүүвүс киришкен. Бо хүнде Мөңгүн-Тайга кожуунуң девискээринде элээн бүдүрүлгелер ажылдап турар. Оларның бирээзинге садып алыкчыларын хаара тудуп, эът-биле бодунуң амданныг чаагай кылыглары-биле хандырып турар «Мөген-Бүрен» аттыг күрүнениң унитарлыг бүдүрүлгези хамааржыр. Бүдүрүлгениң кылыгларын садып алыкчылар 5 чыл дургузунда дораан садып алырындан аңгыда, чурттуң янзы-бүрү булуңнарындан чагыдып ап турарлар. Мен бо цехте хан эгезинден, цехтиң эгезинден тура ажылдап келген бис. Мында бис сарлык болгаш хой эъдинден, бодувустуң малдап турар малывыстан хой тушенкаларны болгаштың сарлык эъдинден кашаларны мында бүдүрүп үндүрүп турар бис. Амданы хан дүжүметтен дүшпес-ле, лааза боор. Бүдүрүлгениң ажылгыр-кежээ ажылдакчылары чеже-даа нарын, берге байдалда ажылдап турар-даа болза, оларның улуг күжениишкининиң дузазы-биле бүдүрүлгениң ажыл-чорудулгазын камгалап ап, тус черниң чурттакчыларын ажыл-биле хандырып, республика бюджединде орулга киирбишаан, Тываның бараан бүдүрүкчүлериниң шилиндек барааннарын тургузчуп турар. Моей практике, ну, тоже очень много. Бо ажылдап чорааш, мындыг бүдүрүлгелерни эвээш эвести ажыткылаан бис. Ынчалза-даа оларның болганчок хагдынып каары хомуданчыг. Бо кыстарның кызымаккай күш-ажылы дээш өөрүп четтирдивис. Чедери берге ырак суурда мындыг бүдүрүлгени ажыдып алган мөген-бүренчилерге чоргаарланып тур мен. Оларның кылып бүдүрүп турар ак чемнериниң канчаар-даа аажок ажык-дузалыг болуру чугаажок. Бо хүннерде бүдүрүлгени эде тургузар ажылдар чоруттунуп турар. Бүдүрүлге күрүнениң унитарлыг бүдүрүлгезинден кызыгаарлаттынган харыысалгалыг ниитилелче шилчип, чедиишкинниг ажылын уламчылаар. Россия Федерациязының Чазааның хүлээп алган доктаалы ёзугаар күрүнениң болгаш тус черниң унитарлыг бүдүрүлгелери 2025 чылдың январь 1-ге чедир кооперативтер болгаш каттыжыышкыннар кылдыр эде тургустунар ужурлуг. Ынчангаш бо хүнде «Мөген-Бүрен» бүдүрүлгези кызыгаарлаттынган харыысалгалыг ниитилел кылдыр эде тургустунуп турар. Чаа цехтиң ажыдыышкыны бүдүрүлгениң бүдүрүкчү күжүн чаартыр эвес, тус чер чурттакчыларга немелде чаа ажылчын олуттар-биле хандырары болур. Кооперативтиң болбаазырадыр цехтиң даргазы Зураб Эрексен ол дугайында шагда-ла бодап турган. Бодунуң бодап алган планын боттандырарынга акша-хөреңги чедишпейн турган. Федералдыг болгаш регионалдыг деткимче, ооң иштинде ТР-ниң социал-экономиктиг хөгжүлдезиниң хууда программазының, ИПСЭР ачызында ооң изиг күзели амыдыралга боттанган. Раньше, в 2019 году мы прошли проект. Мооң мурнунда 2019 чылда эът комбинады тургузар төлевилелди боттандырар эргени чаалап алган турган бис. Ынчан биске 15 миллион рубль акшаны аңгылап берген, а боттарывыс 4 миллион рубльди чарыгдаан бис. Малды аайлап эгелээш, ооң кежи анаа-ла ажыглаттынмайн, октаттына бээр болурун эскерип каан бис. Ынчангаш бо чылын кеш болбаазырадыр цехти ажыдарынга дузадан дилеп көөрүн шиитпирледивис. Бо акша-биле цехтиң оран-савазын септеп алган болгаш чүгле даштыкы чурттан чагыдар тускай техникаларны чагыдып алган. Зураб Эрексен чаңгыс чер чурттуунуң хол-биле чогаадып кылган дериг-херекселди садып турар чарлалды душ болуп көрүп кааш, кыска хуусаада бүдүрүлгени ажыдары-биле дериг-херекселди садып алырынга чөпшээрешкен. Мен ам бо станоктарны кылып эгелээриниң бетинде 2021 чылда соцконтракт алгаш, оон тема сысаай айдок. Сысаай ажыткаштың, оон башкым Боюлган Алексей Маадыр-оолович, Санчак Шолбан Сергеевич бар. Демги-ле үлештирип тургаштың, станоктарын мынчаандыр чогаадып. Оон Моолдан келген станоктарны көрүп тургаштың, база бо Россия иштинден база келген эрги станоктарын үзүп турдум. Көрүп тургаш, аны мынчаан чогааткан болган станоктар. ТР-ниң социал-экономиктиг хөгжүлдезиниң хууда программазының, ИПСЭР ачызында цех тургузарынга 2 сая рубльди үндүрүп берген. Ооң 1,5 саязы-биле цехтиң оран-савазын септээн, а артканы дериг-херексел садып алырынче үнген. Раньше времени завершить. Программаның киржикчизи бо цехти айыттынган хуусаазындан эрте ажыттынган. Мөген-бүренчилерге бо хүн уттундурбас чугула болуушкуннуг хүн. Кожууннуң көдээ ажыл-агыйын сайзырадырынга боттуг үлүг-хуузун киириштирген эң дээре төлээлерни шаңнаар дугайында шиитпирни хүлээп алганнар. Фермерлерден эгелээш, көдээ ажыл-агый бүдүрүлгелериниң ажылдакчыларынга чедир аграр секторнуң ажылынга хамаарылгалыг бүгү-ле ажылдакчыларны чаңгыс черге чыгган улуг байырлал болган. База-ла ам чээрби бести малдап, база-ла ам бо Дээди Хуралдан база шаңналдар база-ла ам постоянно ап чораан бистиң база-ла ам. Ол-ла тергеден эгелээш. Анаа кара мал, аът кылдыр эгелээш, ап чор. Сарлык мал база-ла ам ап чорааш, база-ла ам. Аъш-чемниң айыыл чок байдалы, тус черниң экономиказының сайзыралынга боттарының үлүг-хуузун киириштирип чоруур улусту индирже чалаарга, байырлалдың, хүндүткелдиң аян-шинчизи залды дола берген. Шаңнал алганнар аразында көдээ ажыл-агыйның дуржулгалыг ажылдакчылары болгаш бо чугула салбырга бодунуң үлүг-хуузун киириштирип турар аныяктар бар. Кижи бүрүзүнге чедиишкиннери дээш хүндүлел бижиктерни, өртектиг тураскаалдың белектерин тывыскан. Переработка кылган черлерге кончуг улуг деткимче болза болуп турар ындыг чүве. Чарыгдалдар ындырында ындыг ажылдарны болза чорудуп турар бис. Ооң-биле кады болза бисте черле чыдажып ажылдап чоруур иштер болза хөй-дүр, кандыг-даа ажылдарны болза кылып турар. Шаңнал алганнар боттарының сагыш-сеткилин, келир үеде кылыр планнарын үлежип, оларның ажыл-ижи дээрге чүгле күш-ажыл эвес, улуг хүлээлге, шыңгыы харыысалга болурун демдеглээннер. Мөңгүн-Тайга кожууннуң чүгле көдээ ишчилериниң байырлалы эвес, тус девискээрниң хөгжүлдезинге чер ажыл-агыйның салбырының чугула ужур-дузалыын база онзалап демдеглээн хемчег болган. Шаңнал тыпсыр хемчег республиканың келир үези дээш сагыш човап, көдээ ажыл-агый адырында ажылдап чоруур бүгү ишчилерниң күш-ажылын үнелээн ханы хүндүткел болур. 1932 чылда ажыттынган Тываның бирги ат-сураглыг Чедер эмнелге курортун катап тургузар ажылдар 2022 чылдан тура эгелээн. Төлевилел күрүне биле хуу сайгарлыкчының кады ажылдажылгазының ачызында боттанган. Тываның социал-экономиктиг хөгжүлдезиниң бот-тускайлаң программазының деткимчези-биле хууда инвесторнуң бодунуң акша-хөреңгизи ында кирген. Бо хүнде Чедер-Хөлдүң эриинде амгы үениң кадык камгалалының бүгү негелделеринге дүгжүп турар чаа объекти туттунган. Бо чайын эмнелге курортунда тудуг ажылдары доозулган болгаш эмнээшкинге чөпшээрел алырының ажылдары эгелээн турган. Амгы үеде курорт дыштанылга бажыңы кылдыр ажылдап турар. Чедер курортунуң дугайында Эрес Монгуштуң дараазында сюжединде. Тывада болгаш соңгаарда ады-сураа алгаан Чедер курорту 1932 чылда ажыттынган. Хөлдүң эм шынарлары кеш, чүстер, нерв системазы, сөөк-даяк болгаш херээженнер аарыгларын чедимчелиг эмнээр. 2020-2024 чылдарда Тываның ИПСЭР шугуму-биле кадыкшылга курортун катап туткан. Президент Владимир Путинниң даалгазы-биле регионнуң хөгжүлде программазын 2030 чылга чедир узатканын сагындыраал. В рамках этой программы было выделено выделение финансовых средств именно. Бо курортту чаартып, эде дерииринге чугула херек акша-хөреңгини ук программа ёзугаар үндүрүп берген. Ынчалдыр 30 кижи чыдар алды корпусту туткан, ооң-биле кады черле турган эрги оран-саваны селип-септеп чаарткаш, 76 кижи чыдар 38 өрээлдерни белеткээн. Ооң чанында курорттуң ажыл-чорудулгазын удуртуп башкарары-биле эмнээшкин-администрация корпузун база белеткээн. Дыштаныкчылар чемненир 200 олуттуг өрээл белен, а эмнээшкин чорудар өрээлдерни адаккы каътта тускайлаан. Курортка келген дыштаныкчылар корпустуң адаккы каъдынга алдан ажыг эмнээшкинни алырлар. Малгаш, аржаан суглар, суг базыышкыны, суг адааның массажы, гинекология процедуралары болгаш эм үнүштерлиг доскаарлар-биле кадыкшыл быжыктырар ачы-дузаларны ап болурун оралакчы дарга чугаалаан. Хөлдүң кара малгажы болгаш аржаан суу дыка хөй ниити аарыгларны эмнээр шынарлыг. 80 чылдарда совет эртемденнер хөлдү, ооң курлавырын, малгажының, аржаан суунуң шынарларын шинчилээн. Эртемденнер хөлдүң эм шынары Россияда эң күштүг деп түңнелди үндүрүп, ону сайзырадып, хөгжүдер болза, кадыкшылды быжыглаар талазы-биле чурттуң эң эки черлериниң санынче кирип болурун айыткан. В мою обязанность входит качественно. Дыштанып келгеннерге шынарлыг эмнээшкинни бээрин хайгаарап турар мен. Эмнээр дериг-херекселдерниң ажыглалы, үзүктел чок шынарлыг эмнээшкинниң мээң харыысалгамда. Ол ышкаш эмчилерниң эки ажылы база оларның корум-чуруму дээш харыысалга база менде онаашкан. Эмчилерниң сүмелээни ёзугаар курортка 7-ден 10 хонук чедир дыштанып эмнедири 100 хуу дээштиг. Ам чылдың-на маңаа 8000 хире кижи кадыкшылын быжыглап болур. Санаторий-курорт бүдүн чыл дургузунда ажылдай бээри чонга дыка таарымчалыг деп санаттынып турар. Мы с вами сегодня обошли именно те процедуры, которые мы... Бөгүнде дыштаныкчыларга сүмелеп турар эмнээшкиннерни эргий кезип көрдүвүс. Путевкаларның өртээ хүнде 7000 рубль база 5000 рубль кылдыр доктааттынган. 7000 акшаның путевказында малгаштыг оңгачалар, аржаанныг азы минералдыг оңгачалар, суг-биле массаж база мага-ботту быжыглаар ниити массаж кирген. А 5000 акшаның путевказы-биле бүгү мага-ботка массажтан аңгыда өске ачы-дузаларның шуптузун алыр. Чедер амдыызында дыштанылга бажыңы кылдыр бодунуң ажылын эгелээн. Үстүкү черлерден эмнээшкин ачы-дузазы чөпшээрелди аптарга, кадыкшылга чери бүгү күчүзү-биле ажылын эгелеп, күзелдиг кижилерни хүлээп алыр. Курорттуң чиңгине директорунуң оралакчызы чогуур органнарже херек документилерин шуптузун чайын-на чорутканын дыңнаткан. Ынчап кээрге, Чедер кадыкшылга чери келир чылын курорт кылдыр албан ёзузу-биле ажылдап эгелээр. Кызылдың хамааты байдалдар актызын бүрүткээр черинге Кызылдың билдингир чурттакчылары Волошиннерниң өг-бүле тутканының алдын юбилейинге тураскааткан чараш ёзулал болуп эрткен. Кады чурттааш, чартык чүс чыл болган өг-бүлеге байыр чедирери-биле эш-өөрү, чоок кижилери шупту чыглып келген. Чамдык аалчыларга бо болуушкун чүгле ынакшылдың байырлалы эвес, а улуг харыысалганың үлегерлиг чижээ болган. Алдын куда частырыглар болгаш чедиишкиннер артында арткан чуртталганың байлак арга-дуржулгазын мөөңнээн мерген угаанның үези-дир. Александр биле Людмила Волошиннер кончуг аныяанда таныжып алган чаңгысклассчылар. Оларның өг-бүлезиниң төөгүзү доозукчу кежээзинден эгелээш, чылдан чылче улам быжыгып дадыккан. Өг-бүле 50 чыл дургузунда өөрүшкүнү-даа, бергелерни-даа деңге үлежип, ажы-төлүн өстүрүп, эгин кожа ам-даа кады чоруурлар. Это, наверное, вам кажется, что так много, 50, а нам уже... 50 чыл дээрге дыка хөй ышкаш сагындырар чадавас. Ынчалза-даа биске бо 50 чыл дыка дүрген эрткен ышкаш. Ону эскербейн-даа барган бис. Чүнү-даа кады ажып эрткен бис, ам-даа кады эрте бээривиске бүзүрээр бис. Волошиннер 50 чыл бурунгаар, 1974 чылда, холдарындан тудунчуп алгаш, чаа амыдыралче кады базып киргеннер. Амыдырал шылгаза-даа, бот-боттарын деткижип, дузалажып чорааш, ынакшылдың бедиинге чедип, төлептиг өг-бүле деп боттарын бадыткаан. Главное доверять. Главное доверять, верить, уважать. Бүзүрел, идегел, хүндүткел — өг-бүледе эң-не кол чүүлдер бо-дур. Ынчан аас-кежик-даа, ынакшыл-даа, ажы-төл-даа турар. Ынчангаш эжиңерге чүгле бүзүреп, хүндүлежип чоруңар. Өг-бүле 50 чыл бурунгаар ышкаш, ам база катап алдын билзектерин солушканнар. Александр Волошин чолаачылап ажылдап чораан, амгы үеде хүндүлүг дыштанылгада. А Людмила Волошина Национал театрда арын-баш чараштаар чурукчу болуп ажылдаандан бээр 50 чылдың нүүрүн көре берген. Байырлалдың маадырларынга кады ажылдап чоруур эш-өөрү байыр чедирер дээш чыглып келгеннер. Бо алдын хүнде Волошиннерниң өг-бүлезинге төргүл-төрелдери, эш-өөрү ынакшыл долган кайгамчыктыг, аас-кежиктиг хөй-хөй чылдарны чурттап эртерин күзээн. Здоровья, терпения, оптимизма. Школачы үезинден бээр ам-даа кады чоруур кайгамчыктыг салым-чол, амдыгаа чедир ынакшылын кадагалап чорууру дыка чараш. Ол дээш ада-иемге мөгейер мен. Здоровья. Бот-боттарын камнап чоруурун, кезээде ак орукту, чедиишкиннерни, эң-не кол чүве кадыкшылды күзедим. 50 лет, представляете? Өг-бүле туткандан бээр 50 чыл четкен, ооң 50 чылын театрга бараалгатканы солун. Өг-бүлениң кайгамчыктыг ийи дакпыр байырлалында чүрээмниң ханызындан база бүгү театрның өмүнээзинден алдын кудазы-биле байыр чедирип тур мен. Волошиннерниң алдын кудазы бот-боттарын камнажып, ынакшылын үлежип чоруур чоок кижилери барын көргүскениниң ёзулуг чараш болуушкун болганын демдеглээри артык эвес. Тываның күрүне университединиң күш-культура болгаш спорт факультеди 25 чылдаан оюн демдеглеп эрттирген. Байырлыг хемчегге тураскааткан конференцияны, байырлалдың концертин эрттирип, студентилерниң спортчу чедиишкиннерин көргүскен делгелгени сонуургаткан. Теманы бистиң корреспондентивис уламчылаар-дыр. Факультеттиң баштайгы доозукчуларының, студентилерниң спортчу ареналарга көскү тиилелгелериниң болгаш чедиишкиннериниң дугайында чырык сактыышкыннар дыка хөй болган. 25 чыл дургузунда күш-культура болгаш спорт факультеди 3000 ажыг студентилерни дооскан. Все известные спортсмены нашей республики в основном закончили наш факультет. Бистиң республиканың шупту ат-сураглыг спортчулары колдуунда бистиң факультетти дооскан. Оларга Лориса Ооржак, Опан Сат, Елена Достай, Начын Монгуш, Саян Ондарны болгаш өскелерни-даа адап болур. Оон аңгыда Россияның Маадыры Мерген Доңгак база биске өөренип турганынга чоргаарланыр бис. Күш-культура болгаш спорт факультеди спорт адырының шыырак специалистерин өөредип, белеткеп турары-биле хөйге билдингир. В стенах этого факультета куются наши специалисты. Факультет күш-культура талазы-биле специалистерни белеткеп, быжыг билиглерни берип турар. Бистиң мурнукчу спортчуларывыс шупту маңаа эртем-билигни чедип ап, төрээн черивистиң алдар-адын маргылдааларда камгалап чоруур. Ооң-биле чергелештир юбилей дээрге аңгы-аңгы чылдарда факультеттиң хөгжүлдезинге үлүг-хуузун киирген хоочуннарга өөрүп четтириишкинни болгаш үнелелди илереткен онза болуушкун-дур. У истоков создания факультета стояли. Педагогика эртемнериниң доктору, профессор Херел-оол Ооржак, Өргелээр Ондар болгаш өскелер-даа факультетти тургузарының эге таваан салганнар. Байырлыг хемчег үезинде факультеттиң төөгүзүнге тураскааткан делгелгени, архив чуруктарын сонуургадып, студентилерниң, ооң иштинде доозукчуларның спортчу кубоктарын болгаш чедиишкиннерин бараалгаткан. Я выпускник 2009 года. 2009 чылдың доозукчузу мен. Башкыларывыска бодумнуң болгаш эш-өөрүмнүң өмүнээзинден четтиргенивисти илереттим. Силерни утпаан бис, силерге ынак бис. 2006 чылда күш-культура болгаш спорт факультедин дооскан мен. 5 чыл дургузунда өөренген дыка хөй билиглерни тренер ажылымда бөгүнде ажыглап чоруур мен. Бистиң башкыларывыска улуу-биле өөрүп четтирдивис. Күш-культура болгаш спорт факультединиң 25 чылдаан юбилейинде музейни ажыткан. Раз, два, три. Боттарының тура-соруу-биле факультеттиң чедиишкиннеринге үлүг-хуузун киирген ажылдакчыларны шаңнаары байырлалдың онзагай кезээ болган. Кежээниң төнчүзүнде чогаадыкчы коллективтер аалчыларга оюн-көргүзүүн бараалгаткан. Байырлыг хемчег факультеттиң мурнунда тиилелгелер ам-даа хөй дээрзин бадыткаан. Бо шакта медээлерниң үндүрүлгези доозулду. Байырлыг, менди-чаагай.